Naksang ke son na ausres ngkanga. Ia ka man borger ko na tim buran lalias iau na son na oti na isren na bualangri son man bote na isren na tekai tenis le kon na isren al al te beblab al te ias ngirgir te biangir ep masmas na al te al te usan bal te slia kai te yang. Musut na tekai ep skai teni na la la ngas. Uti na raun anu uti al bebai mulmul. Uni pion slia ka na na beblab ke na na al sio no no bualang ti tani na al te lep ten tembas o na al te sangkop. Al te bosem beblab. Son mon tangkana. Kundal tangko na mukute yang ai buli ya msep sanga na na msenta mesia kundal. Ngai se sun kundal tak ndra ke dal bias na dal dembas ndra ngak. Ngai se oni se barabasen lon kundal pene ngo lesikil. Son montang kena tem piti ten lon dal sambe sikil on kundal pene lesikil ngai se. Na al bilson dal bilson al te al pepe ro na ni to ni son. Dal tu dal dal yas tu tu ma al sub sanga dal dal yas manga. Eti mura al tembe blabuk no na dal rangkele dal yas yau no. Lego na al pe blabuk rangak. Emi al semba mi tok lo Bislama nao. Lo ol pleple we ol pikinini oli mekem tedei. Oli save mekem lo lif kokonat. Be i gat wan we oli mekem i defren lelebet, olsem hemia oli kolem nentekai long hem. Be hemia kaen ya taem oli mekem, olsem hemia i stap fastaem finis. Oli stap mekem olsem gogo taem i plante, oli putum gud i stap i drae. Oli go bonem long ol wud. Be i no wud olbaot, wan kaen wud oli kolem nowalas. Taem oli putum, oli bonem long nowalas ya, taem i ded, i no longtaem bae i gat wan samting i stap long, i stap stikim ol wud. Oli kolem nentekai. Afta oli stap go katem, oli kakae samting ya. Hemia kaen ya olsem i stap longtaem finis wetem ol olfala i kam kasem mifala. Be i gat wan oli mekem olsem ol smolsmol balong ya. Hemia olsem taem mifala i stap long bus yet, olsem fastaem finis, i no gat yet. Taem mifala i go long skul, oli luk se ol pikinini blong daon long skul oli stap pleplei lo hem. Olsem oli soemaot lo mifala, mifala tu i luksave i mekem. Be i gat wan man lo Pentekos hem i kam i soem balong ya lo mifala. Blak pam oli katem, insaed blo hem i sofsof olsem balong, oli katem oli stap plei lo hem olsem balong. Be hemia i blo ol boe. Be taem we mifala i go lo skul nao, oli luk lif kokonas nao. Afta oli jenisim hemia from hemia i hadwok blong mekem wanem ya, blak pam ya. Oli stap mekem hemia nomo, oli plei lo hem. Oli luk basketbol, volibol, oli stap plei lo hem. Olsem hemia nao oli mekem tedei long daon long wota. Hemia olsem stori blong ol pikinini oli mekem sam pleplei ya. Ol smolsmol balong ya, hemia nao risen blong hem olsem. Oke, wan bakegen ol pleplei ya i gat wan oli kolem pijin, hemia olsem mifala i stap mekem fastaem finis. Kaen pijin ya i gat nem blo hem lo lanwis. Oli stap mekem lo lif kokonat ya, oli kolem nem singkal. Narawan bakegen kolosap i olsem wan ta we oli stap raet lo hem ya, i raon blong oli stap putum flaoa lo hem, putum lo hed. Mo i gat wan bakegen oli mekem i olsem oli fasem lo hed nomo, oli krosem lo fes olsem ya. Sem i olsem oli adoptem nomo i kam, olsem oli luk nomo lo skul ya, oli stap pleplei lo hem, oli mekem. Be hemia olgeta i mekem olsem oli kolem nentekai wetem pijin. Hemia i stap longtaem finis wetem mifala bifo finis. So na na man boton na na temporal beblab ke au na so na usure kam na balong. Te sun ibi man boton is lego na na alte sangkap sun dal blis ka tap tulo dal bul dal msekel. Na msekel na ngam sun na gina lias ibi man nga gini sun na msekel sun na lisias na sangkal mo dang kana bul. Na ise na iang na lias isu na tapu imbarbar. Alte sambuka tepsa na man boton na liso na tepsa sangkal o na bla tawo. Iso na bla man sangka ite ite dari. Ngai se te yang manga Ipe on tle kan kana kana sbuat ien. Alpe pe on isle kon alpe kana se kan buat.